ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱟᱯᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵ ᱨᱤᱞᱮᱴᱮᱰ, ᱤᱭᱩᱴᱩᱵ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱱᱟᱣᱟ ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵ ᱨᱮ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱟᱯᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱛᱚ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱟᱯᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱡᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱯᱮ ᱡᱚ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱟᱲᱟᱜᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱠᱮᱨᱮᱠᱴᱚᱨ ᱰᱮᱢᱳᱜᱨᱟᱯᱷᱤ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱠᱮᱨᱮᱠᱴᱚᱨ ᱰᱮᱢᱳᱜᱨᱟᱯᱷᱤ ᱟᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱮ ᱥᱮᱴᱤᱝᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ, ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱨᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱯᱮ, ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱠᱞᱤᱠ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱞ ᱨᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱷᱚᱞᱚ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵ ᱨᱤᱞᱮᱴᱮᱰ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱧᱟᱢᱟ ᱯᱮ ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱢᱟ ᱰᱮᱢᱳᱜᱨᱟᱯᱷᱤ ᱥᱮᱴᱤᱝ᱾ ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ ᱯᱮ ᱠᱨᱳᱢ ᱵᱨᱟᱣᱡᱟᱨ, ᱠᱨᱳᱢ ᱵᱨᱟᱣᱡᱟᱨ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱚ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱯᱮ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱟᱯᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱮ ᱞᱚᱜᱤᱱᱚᱜᱼᱟ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵ ᱨᱮ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱨᱮ ᱞᱚᱜᱤᱱ ᱟᱠᱟᱱ, ᱟᱯᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱞᱚᱜᱤᱱ ᱯᱮ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱤᱧ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ ᱵᱨᱟᱣᱡᱟᱨ ᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ, ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱧᱩᱛᱩᱢ, ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱠᱞᱤᱠ ᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱠᱟᱥᱴᱚᱢ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱚᱞ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱥᱴᱚᱢ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱯᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱤᱱᱴᱟᱨᱯᱷᱮᱥ ᱟᱯᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱮᱡ ᱟᱯᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ ᱯᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱥᱮᱴᱤᱝ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱥᱮᱴᱤᱝ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱴᱤᱝ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱯᱮ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱤᱱᱴᱟᱨᱯᱷᱮᱥ ᱟᱯᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱮᱱᱟ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ, ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱚᱞ ᱮᱱᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱰᱤᱯᱷᱚᱞᱴ ᱚᱞ ᱮᱱᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱯᱟᱨᱢᱤᱥᱚᱱ ᱚᱞ ᱮᱱᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱠᱚᱢᱤᱭᱩᱱᱤᱴᱤ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱠᱮᱨᱮᱠᱴᱚᱨ ᱰᱮᱢᱳᱜᱨᱟᱯᱷᱤ ᱚᱱᱟ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱴᱤᱝᱟ ᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱮ, ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱢᱮ᱾ ᱛᱚ ᱛᱟᱨᱟ ᱛᱟᱨᱟ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱮᱴᱤᱝ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱮᱴᱤᱝ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱟ, help make your more inclusive᱾ ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱚ ᱟᱯᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱯᱮ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ? ᱛᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ, ᱩᱲᱤᱭᱟᱹ, ᱛᱟᱢᱤᱞ, ᱛᱮᱞᱜᱩ, ᱤᱝᱞᱤᱥ, ᱦᱤᱱᱫᱤ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱮᱨᱮᱠᱴᱚᱨ ᱰᱮᱢᱳᱜᱨᱟᱯᱷᱤ ᱫᱚ, ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱴᱤᱝ ᱦᱩᱭ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱯᱮ 45 ᱰᱮᱡ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ 45 ᱰᱮᱡ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴᱟ ᱯᱮ ᱡᱚ ᱥᱮᱴᱤᱝᱟ ᱯᱮ᱾ ᱛᱚ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱴᱮᱠ ᱥᱟᱨᱵᱷᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱯᱮ ᱠᱞᱤᱠᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱤᱱᱴᱟᱨᱯᱷᱮᱥ ᱟᱯᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, we need your help to make YouTube more inclusive, take this seven question᱾ ᱛᱚ ᱥᱟᱛᱴᱤ ᱠᱚᱥᱪᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱛᱴᱤ ᱠᱚᱥᱪᱮᱱ 5 ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴᱟ᱾ ᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱟᱭ ᱮᱜᱨᱤ ᱨᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱯᱮ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱤᱱᱴᱟᱨᱯᱷᱮᱥ ᱟᱯᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱟᱠᱟᱣᱩᱱᱴ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱯᱮ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫ, ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱯᱮ ᱥᱤᱞᱮᱠᱴᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟ ᱯᱩᱱᱭᱟᱹ ᱯᱞᱟᱥ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱤᱧ ᱠᱞᱤᱠ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ ᱨᱤᱧ ᱠᱞᱤᱠ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱟᱯᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱯᱟᱵᱽᱞᱤᱠ ᱴᱷᱮᱱ ᱡᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱯᱷᱳᱞᱳ ᱯᱮᱭᱟ, ᱡᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱤᱧ ᱥᱤᱞᱮᱠᱴ ᱮᱜᱼᱟᱹᱧ ᱳᱰᱤᱭᱟ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ, ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ, ᱵᱮᱝᱜᱚᱞᱤ, ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱦᱤᱱᱫᱤ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱤᱧ ᱠᱞᱤᱠ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱟᱯᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱡᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱯᱮ ᱱᱳ ᱨᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱯᱮ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱯᱮ ᱢᱮᱱ ᱳᱢᱮᱱ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱟᱯᱮ ᱡᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ, ᱟᱯᱮ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱯᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱞᱤᱠ ᱯᱮ, ᱤᱧ ᱢᱮᱱ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ are you the main lead transgender, ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱯᱮ ᱱᱳ ᱨᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱯᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱯᱮ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱱᱤᱡᱮᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱯᱮ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, in this channel is lead my one or man, ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱱᱰᱤᱵᱷᱤᱡᱩᱣᱟᱞ ᱠᱮᱨᱮᱠᱴᱚᱨ, ᱤᱧ ᱱᱤᱡᱮᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱞᱤᱵᱨᱮᱥᱚᱱ ᱡᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱯᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱯᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱤᱭᱮᱥ ᱱᱳ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮᱯᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱟᱵᱢᱤᱴ ᱨᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱯᱮ᱾ ᱛᱚ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱯᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ? ᱟᱯᱮ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱯᱮ, ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱯᱮ, ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ, ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱦᱤᱲᱤᱧᱟ᱾ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱚᱞ ᱨᱮᱜᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵ ᱨᱤᱞᱮᱴᱮᱰ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱟᱹᱜᱩ ᱥᱮᱴᱮᱨᱟᱹᱧ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾